Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Bix kajlik maayao'ob tak ti' le k'iino'oba'. U ya'abil ba'ax ku beetik wíinik tu kaajal ti'al u jóok'ol táanil yéetel u baatsile' ku yila'al yéetel ku ka'anal ich u najil, ich u kaajil. K'a'abéet túun u náats'al máak ichil ti'al u ch'a'anu'uk tuláakal le ba'axo'ob beya'. Yaan k u'uyik ba'axo'ob ts'o'ok u yilik juntúul nojoch máak ts'o'ok u máan u xíimbalt meyaj ti' mejen kaajo'ob. Leti'e' j ka'ansaj ba'ale' ku k'usik xan tsikbalo'ob ti' kajnáalo'ob yo'olal a'almaj t'aan, páajtalilo'ob wa derechos yéetel bix je'el u much'ikubáa u meyaje'. Ko'ox ch'en xikintik le ba'ax ku tsikbaltik to'on yo'olal bix u yilik u kuxtal maayao' yéetel bix xan u meyajtiko'ob le lu'uma'. In k'aaba'e' Pedro Uc Be, in kaajale', jach in kaajal tu'ux síija'anene' Buctzotz, in meyaj bejla'e' ts'áa xook. Bix in wilik u kuxtalil le kaajo' in k'ajóol woy tu noj lu'umil Yucatano'. Tene' in wike' le mejen kaajo'ob tu'ux kaja'an k láak'tsilo' maaya kaajo'ob wa maaya wíiniko'obo', u jaajile' míin ma' jach no'oja'an u kuxtalo'obi' tumen yáaxe' le tu'ux yano'obo' mina'an ya'abkach ba'alo'ob ku k'a'abéetkunsa'al ti'al u ma'alobtal u kuxtal máak, u meyajo'obe' ich kool, u meyajo'obe' chéen ti' paak'al, chéen ti' páak, chéen ti' kool, chéen ti' ba'alo'ob beyo'. Kolkaabo'ob, u yajile' chan kúulpachta'ano'ob tumen le máaxo'ob unaj u béeykuntiko'ob ba'alo'ob ti'al u ma'alobtal u kuxtal le kaajo'obo'. Chéen ba'axe' u jaajile' mina'an xan u nak' tuukulil ti'obe' u mulkintiko'ob ya'abkach taak'in. U tuukul jump'éel maaya wíinike' u kaxtik u kuxtal, u janat u beel, u tséentik u chan aalak'o'ob. Tuláakal túun maaya wíinike' yaan u chan kool, u yalak', ti' ku kuxtal yéetel u paalalo'obi'. Ti' le mejen kaajo' tu'ux ku yúuchul le meyajo'oba', chika'an túune' bix le kuxtalil yaan le máako'ob yéetel u paalalo'oba' yéetel u yéet láak'tsililo'ob. U ya'abile' laj óotsiltako'ob, chéen ba'axe' le meyaj ku beetiko'obo' ma' tu p'atik taak'in, kex túun beyo' le u kanm u beete' ma'alob xan lóoba' tumen u yaakuntmaj u lu'umo'ob, le máax u yaakuntmaj u lu'ume' ku meyajtik tumen le kili'ich lu'umo' leti' ts'íik to'on kuxtalil. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani', jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta, ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.